أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رضي الله عنهم, асхӀабзабигун цадахъ, гьале жакъа нилъ гӀодор чӀун ругел гӀадинан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг вукӀуна, гӀодов вукӀунха. Гьеб бакӀалда рукӀуна Абу Бакар асхӀабги, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали асхӀабги рукӀуна киналго гьениб. Внимательный чи вукӀиналъ Абу Бакар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, цинтӀаго рихьула аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, магжида раккун рачӀунел ругел цо-цо хъахӀал расалха. Аварагасул расал тӀоцебе Абу Бакар асхӀабасда щай бихьараб абунани, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вукӀана бищунго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьулев чиха. Жиндасанго, жиндирго черхалдасанги бищунго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Бакар асхӀабе вокьулев вукӀана. Гьев нилъеда лъала бищунго бихьиназул тӀоцебесеб ислам босарав чиги Абу Бакар асхӀаб вукӀингиха. Хадуб нилъеда лъала Табукалъул гъазаваталда рокъоб бугебщинаб жоги босун гьев гъазаваталъе гӀун вачӀаравлъигиха. Гьеб бакӀалда ГӀумар асхӀабасе, радияллагьу гӀангьу, бокьун букӀуна гьев Абу Бакар асхӀабасдасан цевеккун лъигьабизеха гьеб бакӀалда гӀагейилан абун. Ун рокъойгун ГӀумар асхӀабас рокъоб бугеб бащалъиги босун, гъазаваталъе гъазизабазе къваригӀун бугеб жоги босун, рокъоб бугелъул бащалъиги босун вачӀунаго ГӀумар асхӀабасда цинтӀаго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, аскӀов вихьула Абу Бакар асхӀаб гӀодов вукӀунха. Гьесда бичӀчӀула Абу Бакар асхӀаб гьеб бакӀалдаги жиндасан цевеккун вукӀин. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъула ГӀумар асхӀабасда: «Дуца щибилаха босараб гъазаваталъе, гъазизабазе щибилаха дуца босараб, ГӀумар асхӀаб?» Гьебмехалъ ГӀумар асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьу: «Жинца рокъоб бугеб жиндир буголъиялъул бащалъи босанила». Цинги: «Рокъоб щибилаха дуца тараб?» – абун ГӀумар асхӀабасда гьикъидал, «Бащалъи танилаха рокъобилан», – абула ГӀумар асхӀабас. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъула Абу Бакар асхӀабида: «Дуца щибилаха босараб, Абу Бакар асхӀаб?» Гьебмехалъ Абу Бакар асхӀабас абула: «كل ما أملك يا سيدي يا رسول الله». Жинца босанилаха кинабниги жинца милълъи гьабулеб жоха. Дуца хизан-рукъалъе щиб тараб? Амма Абу Бакар асхӀабасда гьикъидал, гьес абула: «Жинца рокъоб танила Аллагьги гьесул Расулги». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накъулъидал, Абу Бакарица ГӀумар асхӀабасул кверги ккун, ГӀумар асхӀабасда абулеб буго: «Кьейилаха дур квер жив дуе мукӀурлъизе вукӀине. Ай, мун халифалъун вищизе вукӀине дур квер кьейила жиндихъе», – абулеб буго Абу Бакар асхӀабас ГӀумар асхӀабасдехун. Цинги ГӀумар асхӀаб вихха-хочун лъугьунев вуго, цин бахъарав гӀадинанха. Цинги ГӀумар асхӀабас абулеб буго: «أي أرض تقلني وأي سماء تظلني؟» Кинаб ракьалъилаха жив варччизе вугев, ай, кинаб ракьалъилаха жив къабул гьавизе вугев ва кинаб зобалъилаха жиндие рагӀад гьабизе бугеб, жинца гьединаб гьеб халкъалъе халифалъи гьабунани, гьеб халкъалда гьоркьов мун вугев, Абу Бакр асхӀаб? Абу Бакр асхӀабас абулеб буго: «Я ГӀумарила, дида лъалеб букӀана, дуда лъалеб букӀанилаха гӀадамазул адаб-хӀурматги гьабизейилан», – абун абулеб буго Абу Бакр асхӀабасха. Гьебмехалдаги ГӀумар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьума: «أنت أفضل مني يا أبا بكر». Мун жиндасан цӀикӀкӀун хирияв вугилаха, Абу Бакр асхӀаб. Гьединго цо къоялъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабигун цадахъ гӀодов чӀун вукӀаго абулеб буго: «إن للجنة», – абун байбихьулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «алжаналъе ругилаха микьго рагьу». Гьеб микьалъулго цояб жигьадалъе, цояб какие, цояб кӀалалъе, закаталъе, хӀажалъе абун рикӀкӀунел руго гьел рагьабиха. Гьанже Абу Бакрица гьикъулеб буго: «Я Расулаллагь, щивниги чиясул хӀал кӀолищилаха гьел рагьабазухъа жаниве лъугьине? Аллагьас кьолищила изну гьеб рагьдухъан лъиениги жанив лъугьизе изну кьолищилан?» – абулеб гьикъулеб буго Абу Бакр асхӀабас аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. عليه الصلاة والسلام. Гьес, Абу Бакр асхӀабасха, хал гьабе, гьаб бакӀалдаги жиндаго цебе лъолеб бугеб кидаго гӀадинан цӀакъ кӀвар бугеб масъалаха. Щай? Щайгурелъул гьеб рагьдухъан жаниве лъугьине вукӀинеха живго. Хадуб аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «نعم يا أبا بكر». Лъугьунила гьеб рагьдухъан жанире, амма цо-цоял лъугьунила. Хадубги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «وأرجو أن تكون منهم يا أبا بكر». Жиндир хьул бугилаха гьел жанире лъугьунел цо-цоязда гьоркьов мунги ватизеха. Ва гьадинго цо къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абулеб буго: «من منكم أصبح اليوم صائما؟» Жакъад вугищилаха, нужеда гьоркьов жакъад кӀал ккурав чи вугищила. РуцӀцӀун киналго асхӀабзаби чӀолел руго, вахъун Абу Бакр асхӀабас абулеб буго: «أنا صائم يا رسول الله», жив вугилаха кӀал ккурав чи. Хадубги аварагас абулеб буго: «من منكم», нужедасан ругищилаха унтарасухъе зиярат, унтарасухъе ваккизе арав чи вугищила нужеда гьоркьов? Гьеб бакӀалдаги Абу Бакр асхӀабас абулеб буго: «أنا يا رسول الله», жив вугилаха. Щайгурелъул Абу Бакрида бичӀчӀулеб, лъалеб букӀана, диналъул вацал, кинан босизе кколеб ажру-кири. Хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «عائد المريض في خرافة الجنة». Унтарасухъе ваккизе унев чи, гьев вукӀунилаха алжаналъул ахикь хьвадулев чиха. Хадуб гьикъулеб буго аварагасда: «يا رسول الله، وما خرافة الجنة؟» Гьанже алжаналъул хурафатул жанна щиб абун гьикъулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьес абулеб буго: «Гьел ругила берци-берцинал тӀугьдул, гъутӀби, берцинго, гьайбатго чвахулел лъимазул сасал, киналго алжаналъул берцинлъаби жаниб букӀунеб ах бугила гьеб. Ва цинги мунги уневилаха гьеб, цинги алжаналде гьеб ахикьан алжаналде уневилаха мун, гьединаб ах бугила гьеб». Унтарасухъе ваккизе унаго алжаналде унев чиха. Цинги: «وبوئت مكانا في الجنة», гьеб унтарасухъе ваккизе иналъ, цинги дуца дуего къачӀалебилаха алжаналда цо бакӀ. Нилъеда бихьулеб буго, диналъул вацал, хал гьабе, кинаб рекӀелъ цинги бацӀцӀадаб ният ккун Абу Бакрица, радияллагьу гӀангьу, лъикӀал гӀамалал гьарулел рукӀарал. Хал гьабе, сундулъ цебехъанлъи гьабулеб букӀараб, сундулъ цойгидал асхӀабзабигун, сундулъ Абу Бакр асхӀаб къацандулев вукӀарав. Нилъеда данде ккун, нилъ сундулъ къацандулел? ЛъикӀал гӀамалазулъ гурищ къацандизе кколел, диналъул вацал? Хадубги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жакъад, гьадинго асхӀабзаби ракӀарараб бакӀалда: «Жакъад щивилаха нужор арав, нужор хварав диналъул вац вукъун ва ахирисеб секунд-минутал гьесда аскӀор тӀоритӀун, гьев нухда лъицайила лъурав?» Нахъойги Абу Бакр асхӀабас абулеб буго: «Ана, я Расулаллагь, жинца нухда регӀанила дир диналъул вац». Хадубги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Лъица жакъад садакъа гьабураб мискин-факъирасе?» Гьаб бакӀалдаги Абу Бакр асхӀабас абулеб буго: «Ана, я Расулаллагь, жинца гьабунила садакъа». Гьанже хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Щив чи вугонигила жиндилъ гьале гьал киналго гӀамал ругев чи, гьеле гьев чи тӀаде восулила живго ТӀадегӀанав Аллагьас, кверги ккун алжаналде вачинеха». Ай, гьал гӀамалал гьариялдалъун гьес бичун босулила жиндиего алжан. Ай, микьабго гьале гьаб рагьу жинцаго жиндиего бичун босулила гьале гьал гӀамалал гьариялдалъун. Гьанже тӀадруссина нилъ доб Абу Бакр асхӀабасда аварагасул расал рихьараб къисаялде. Аварагасул магжида расал рихьидал, Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, аварагасул магжил, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, расал рикӀкӀине байбихьула. Рихьиндал Абу Бакрица абула аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам: «شيبت يا رسول الله», мун хъахӀлъулев вугурули, Аллагьасул Расул. «فماذا شيبك يا سيدي؟» Сунцайила дур гьел расал хъахӀлъизарурал? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: Хал гьабейила гьанже гьамалъухъ гьес кьолеб жавабха. «شيبتني هود وأخواتها», жиндир расал хъахӀлъизе гьарунила сурату Гьуд ва гьелъул вацазха. Абу Бакрица гьикъун абулеб буго, щибилаха бугеб гьеб сурату Гьуд абураб сураталда жаниб. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀаланила гьеб сурату Гьуд. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير». Щайха Аллагьу ТагӀалаяс щибха гьаб, цинги гьедигӀан цӀакъ хӀинкъизе ккани, гьаб аяталда жаниб щибха Аллагьу ТагӀалаяс абулеб бугеб? Аллагьас жиндирго расуласде обращение, хитӀаб гьабун абулеб буго: «Я МухӀаммад, мун витӀун вилълъанхъейила». Жинца бицунелде гӀинги тӀамейила дуца, жинца малъаралде цин малъарабги гьабейила, я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Дуда дица, «كما أمرت», дуда дица амру гьабухъе, мун витӀун вилълъанхъейила, я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. «ولا تطغوا», ва гьеб нухдасан мекъи инеги чӀогейила, я МухӀаммад. «إنه بما تعملون بصير». ХӀакълъунго, Аллагьасда лъалила, Аллагьасда бихьулила нилъеца гьабулел киналниги гӀамал. Гьале гьаб аят лъугьанила, диналъул вацал, гӀайиблъун, причиналъун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, магжида хъахӀаб рас баккиялъеха. Нилъеда гьаб цӀалар мехалъ, гьалъул магӀна бицар мехалъ, цо гьитӀи-микъинаб жолин кколеб бугоха. Аварагасда гъодигӀан цӀакъ бихьар мехалъ нилъеда кинан бихьизе ккелеб? Гьанже нилъеда киназдаго лъала, кигӀан кутакалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀибадат гьабулеб букӀараб, Аллагьасда кигӀан кутакалда лагълъи гьабулеб букӀараб аварагас. Гьелъул цо хӀадис бицина, ГӀаишаца, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, радияллагьу гӀангьа. Цо сордоялъ жий макьидаса йорчӀанила. Балагьанила, гьечӀилаха авараг аскӀов, гӀалайгьиссалату вассалам. Жий тӀаде яхъанила ва жинда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вихьанила ракьалда нодоги цун, Аллагьасе сужда гьабунха. Гьев вугоанилаха кутакалда, цинги гӀодила, кутакалда сорулев вугоанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ва жийги гьелда, гьесда аскӀое йилълъанила ва абунила: «وأنت يا رسول الله», мун Аллагьасул Расул вугогурила. Цинги дуе Аллагьас тӀаса лъугьун тун ругилаха киналго мунагьал. Дуе тӀаса лъугьун ругила хадур рачӀине ругелги киналго мунагьал. Мун щайила гьединан цӀакъ гӀодулев вугев? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьумер тӀаде борханила, гьесул бадисан чвахараб, гирун бачӀараб магӀуялъ мегеж биччун букӀанила аварагасул. Ва ГӀаишатихунги вуссун абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «يا عائشة، أفلا أكون عبدا شكورا؟» Неужелилаха жив вукӀине гьечӀодайхаилаха, Аллагь жинда разияв Аллагьасул лагълъун вукӀине гьечӀодайила живла? Хал гьабе. Киналго мунагьал чурарав чи, чиясул ракӀалда бугеб жо балайха. Хал гьабе, диналъул вацал, кигӀан кутакалда Аллагьасе гӀибадат, лагълъи гьабулеб букӀараб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ва нахъеги хал гьабе, кигӀан кутакалда ургъел чӀвазабураб аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гьале гьаб аяталъ хъахӀаб рас раккизе ккананиха. Хадубги хал гьабе, гьаб аварагасухъ, гӀалайгьиссалату вассалам, рещтӀараб гьаб аят аварагасги жиб чанго нухалъ цӀаларабха. Жакъасеб къоялъ нилъецаги жиб цӀалулеб, магӀна бичӀчӀулесги, магӀна бичӀчӀуларесги, магӀна бичӀчӀуларесда бичӀчӀанагури жакъа магӀна. Гьаб аят цӀалидал нилъеда цо дагьаб гӀаги, цо ургъел рекӀеде баинчӀого букӀине бегьизего бегьиларо. «فماذا شيبك, мун сунца хъахӀлъизавурав?» абун аварагасда гьикъидал, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуна: «Дир рас хъахӀлъизе гьабунила гьале гьаб аяталъ». Гьанже, диналъул вацал, нилъер щивасда гьикъе: «فما الذي شيبكم، فما الذي شيبنا؟» Сунца нилъеда раккизе гьарун ругел гьал хъахӀал расал, сунца хъахӀлъизе гьарурал? ТӀоцесеб иргаялда гьеб хъахӀлъиялъе сабаб буго, диналъул вацал, дунялги, дунялалъул магӀишатги, боцӀи-малги бокьи, тӀоцебе дидасан байбихьун. Кинавниги чияс толеб гьаб дуниял, кинабго боцӀи-магӀишат, малгиха, яшав, ва амма нилъ дагӀбадулел руго гьаб дуниялалдасаха. ДагӀбадулел руго цохӀо росулъ ругел чагӀи. ДагӀбадулел руго тӀул бикьарав родной вацгун дагӀбадулел руго. ДагӀба-кьалда руго вацалгун, дагӀба-кьалда руго эбел-эменгун, дагӀба-кьалда руго мадугьалзабигун, щиб сабаблъиялдалъун? Гьале гьаб дуниял сабаблъиялдалъун. БитӀун гьечӀищ гьеб? Хал гьабун бихье, кигӀанасеб заманаялъ нилъ гьаб дуниялалъул рокъор гӀумру гьабун рукӀине ругел. Нилъги ине руго, нилъер умумулги ана, нилъидасан нусгогӀан лъикӀалги рачун анагури. Нахъеги хал гьабун бихье, жинда хъахӀаб рас баккарав чияс. Ургъун вихье гьеб рас, хъахӀлъи гьеб цинги букӀин из 100% 50% аги, гьеб хъахӀаб рас баккиялъе сабаб гьеб буго, гьаб дуниял теялъе нилъ гӀагарлъулел рукӀинха. Аллагьу ТагӀалас Къуръанда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون». Ле, иман лъурал гӀадамал, абулеб буго Аллагьу ТагӀалас, нужеца садакъа гӀемер гьабейила, нужеца какги байила, кӀалги кквейила, Аллагьасдеги нуж руссайила, Аллагьасдеги нуж руссайилан абулеб буго, нужеде тӀаде хвел бачӀинегӀан. Аллагьасде нуж гӀагар гьаризе бегьулебщинаб жо нужеца гьабейила, кидалъизегӀан? Нужеде тӀаде хвел бачӀинегӀан. Щай гьедин гьабейилан Аллагьу ТагӀалас нилъеда абулеб бугеб? Щай? Щайгурелъул хадуб нилъеца абичӀого букӀине Аллагьу ТагӀаласда: «رب لولا أخرتني إلى أجل قريب». Дуца кьун букӀараб анищ, я дир Аллагь, цо дагьабниги заман нижейилан абун абизе букӀинчӀого хадубха. «فأصدق», жинца садакъаги гӀемер гьабилаан, жинца лъикӀлъиги гӀемер гьабилаан ва жинда зулму гьабурасдасан жинца тӀасалъугьинги тӀалаб гьабилаан абун, «وأكن من الصالحين», цинги живги вукӀине, цинги гӀадамазул бищун лъикӀав, бищун талихӀавлъун вукӀине, жиндие заман кьелан абун хадуб абичӀого букӀине гьанжего гьабейила гӀибадат. Гьединал ракӀ бухӀизе бугел бакӀал гӀемер рукӀине руго, диналъул вацал. Гьанже кӀиабилеб нилъер ракӀ бухӀизе бугеб бакӀ буго, диналъул вацал, нилъеца гӀадада биччалеб бугеб гьаб заман. Гьеб букӀине буго нилъ Аллагьу ТагӀалаяс тохлъукьего жужахӀалде рехизе бугеб сабаблъун. АгӀазаналлагь, Аллагьас нилъ цӀунаги. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وهم يصطرخون فيها». Цинги гьел, гьеб заман гӀадада биччарал чагӀи, жужахӀалде рехизе ругила, жужахӀалъул кӀалахъе рехизе ругила, гьел гьенисан ахӀдезе, чӀичӀидизе ругила цинги. Цинги гьезги абизе бугила: «ربنا أخرجنا», я дир Аллагь, къватӀир рахъейилаха ниж гьаб жужахӀалъул кӀалахъан, абизе бугила гьедин. «نعمل صالحا وغير الذي كنا نعمل», нижеца лъикӀал гӀамалал гьаризе рукӀине къватӀир рахъейила, нижеца гьабулеб рукӀарал квешал гӀамалал гурел, нижеца гьаризе ругел лъикӀал гӀамалал гьаризе рукӀине ниж къватӀир рахъейила гьеб жужахӀалъул кӀалахъан, абизе бугила гьоз. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб абураб мехалъ абизе бугила гьезда: «أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير». Жинца нужее кьун букӀинчӀищила кигӀанги гӀемераб гӀумру, кигӀанги гӀемераб заман дуниялалъул рокъоб жинца нужее кьун букӀинчӀищила, нуж ургъизеги, лъикӀал гӀамалалде руссинеги, цин какал разеги, кӀалал кквезеги, хӀаж-гӀумра гьабизеги, закат кьезеги, жинца нужее кьун букӀинчӀищила гьаб дуниялалъул рокъоб гьабгощинаб заманилан абун абизе бугила Аллагьу ТагӀалаяс, ай тӀад руссине гьаризе гьечӀила. Гьанже хал гьабеха, диналъул вацал, гьеле гьеб аят аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, рас хъахӀлъиялъе сабаблъун ккун батанани, нилъер расал хъахӀлъиялъе гьаб гьабураб гӀазаласан борцун щибха ккун бугеб нилъер расал хъахӀлъиялъе сабаб? Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, щинаб гӀибадат гьоркьоб борчӀичӀого жиндир бакӀалдаги заманалдаги гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.